Иван Торопов йылысь Иван Белых гижліс: «Менам син водзын нималана коми гижысь Иван Торопов пыр петкӧдчӧ паськыд пельпома, зумыд тэчаса, мелі нюма, шӧр арлыда мужичӧйӧн, коді век дась мыччыны кисӧ орччӧн мунысьлы». Татшӧм и эм сійӧ збыль вылассӧ, кыдзи аслас гижӧдъясын. Иван Григорьевич Торопов чужис Койгорт сиктын. Сизимӧд класс помалӧм бӧрын уджаліс статистикӧн, вӧр лэдзысь мастерӧн. Та бӧрын, 49-ӧд вося январын, армия босьтӧдзыс, уджаліс колхозса сельхозартельын. Армиясьыс воӧм бӧрын, 52-ӧд вося ноябрьсянь 53-ӧд во помӧдз, кочегаралӧ Койгортса леспромхозын. 54-ӧд восянь 12 во уджалӧ Коми Республикаса радиокомитетын корреспондентӧн, редакторӧн, а сэсся старшӧй редакторӧн. Уджысь орӧдчытӧг велӧдчӧ Горький нима литература институтын. 66-ӧд во заводитчигӧн вуджӧ «Войвыв кодзув» журналӧ, кӧні зільӧ матӧ 21 во. 73-ӧд вося июньсянь 77-ӧд вося февральӧдз веськӧдлӧ редакцияӧн. Сійӧ жӧ вонас, октябрь тӧлысьын, лоӧ редакторӧс вежысьӧн. 87-ӧд вося июльын Иван Григорьевич петӧ творческӧй удж вылӧ. Журнал редакцияын зільигӧн гижан да мукӧд уджысь ӧтдор торъя уна вын пуктӧ том авторъясӧс корсьӧмӧ да налӧн творческӧя быдмӧмлы отсӧгӧ. Медводдза небӧгыс, «Ныв локтіс пармаӧ», петіс 64-ӧд воын. Коми литературалӧн зарни кудйӧ пырисны сідз шусяна Мелехинский циклысь висьтъяс да повестьяс. Сылысь гижӧдъяссӧ вуджӧдӧма роч да уна мукӧд кыв вылӧ. СССР-са гижысь котырын 69-ӧд восянь. Иван Григорьевич Торопов — Коми АССР-са культураӧн заслуженнӧй уджалысь, Куратов нима Коми Республикаса государственнӧй премия лауреат, Горький нима РСФСР-са государственнӧй премия лауреат. Уна вося уджсӧ пасйӧма «За доблестный труд в Великой Отечественной войне» медальӧн, «Знак почёта», «Дружбы народов», «Дружбы» да нёль тшупӧда «Заслуги перед Отечеством» орденъясӧн. 95-ӧд воын сылы сетӧма Коми Республикаса народнӧй гижысь ним. Иван Ильич Белыхкӧд сёрниын Иван Григорьевич казьтывлӧ: «Миян вӧлі шуда семья. Кор батьлы вӧлӧма 18, а мамлы 17, найӧ тӧдмасьӧмаӧсь ӧта-мӧдныскӧд Чомъёльын. Батьӧй — Паля Гриша, Гурганса, а мамӧй — Серге Маша, Вадорса. Мам зэв мича вӧлӧма. Батьӧс вадорсаясыд весиг кӧсйылӧмаӧсь вины, мыйла сэтшӧм мича нылӧс нуӧдіс налӧн грездысь. Дедӧй да бабӧй водз кулӧмаӧсь. Со и гозъялы ыджыд овмӧс вичмӧма. Бать вӧлі ыджыд тушаа, ён, мича мужичӧй. Сійӧс йӧзыс Гурганын «Плуг» колхозса председательӧн бӧрйисны. Бӧрынджык сэсся Койгорт сиктсӧветса председательӧн лои. А ӧд сылы сэки и 30 арӧсыс на эз вӧв. Помнита Октябрь праздник лунъяс, кор бать мыйкӧ трибуна вывсянь висьталӧ, а меным нимкодь, ёртъяслы гораа шуала: «Тайӧ, мися, менам батьӧй». Сиктсӧветад уджалігӧн некор некод абу кывлӧма сысянь ёрччана кывъяс. Та йылысь пыр казьтыліс ас кадӧ сиктсӧветса секретаршаыс. Бать вӧлі бур культураа мортӧн. Ме вӧлі медыджыд. Ме бӧрти лоисны Володя да Юрик вокъяс. Сэсся чужисны Шурик, Геня да Геля. Но куимнанныс ичӧт дырйиыс на кулісны. Сэк ӧд висьмӧм челядьыдлы эз на вермыны ӧнія моз отсавны. Мам-бать век жӧ виччысисны нылӧс. И сизимӧднас збыль ныв чужис. Со и лоис миян Земфира чой. Кык вежон мысти заводитчис война. Батьным усис 41-ӧд воын Ленинград дорйигӧн. 42-ӧд воын ме помалі сизим класс. Буретш сэки Койгортын кутісны велӧдны 10-ӧд классӧдз. Меным окота вӧлі водзӧ велӧдчыны. Пыралі эськӧ школаад. Но мамлы ӧтнаслы сьӧкыд вӧлі бергӧдчыны татшӧм араваыскӧд. Эновті школасӧ да муні вӧрӧ уджавны. Та йылысь гижи «Прӧса рок» висьтын. Велӧдчи пӧрӧдчыны лучковӧй пилаӧн. Весиг зэв бура вӧр лэдзысь Македонӧс удайтчис панавтны. Сэсся вӧлі статистӧн, десятникӧн, мастерӧн. Лыддьысьысь та йылысь тӧдӧ «Регыд дас квайт» повесть серти. Бӧртиджык куті уджавны колхозын. Ытшки, гӧри, кылӧдчи. 47-ӧд воӧ бара кайи вӧрӧ. 18 арӧсӧн ӧтнам босьтчи пӧрӧдчыны. Та йылысь и гижи «Ме верма, батьӧ» повестьын. Велӧдчи ме бура, ёна лыддьыси, медводдзасяньыс комиӧн, сэсся и рочӧн. Помнита, кыдзи мӧд классын на велӧдысь сетіс меным премия пыдди Корней Чуковскийлысь «Доктор Айболит» небӧг. Сэсся ёна ошкис менӧ батьлы. А сылы нимкодьыс. 45-ӧд воын «Войвыв кодзув» журнал йӧзӧдіс медбур кывбур вылӧ конкурс. Ёртъясӧй юзьӧдісны: «Гиж пӧ, тэнад артмас». Гижи кывбур да мӧдӧді. Коркӧ воис и воча письмӧ. Кывтӧ пӧ омӧльджыка на тӧданныд. Колӧ пӧ тіянлы водзӧ велӧдчыны. Ме воча кывсӧ пачӧ сюйи да некодлы эг висьтав. Но гижӧм йылысь мӧвпыс пыр ёнджыка кутіс бергавны юр вежӧрын. Весиг Германияын танкистӧн служитігӧн. Армияад уна кывбур гижлі, но некытчӧ эг мӧдӧдлы. Аслам ӧткымын ёрткӧд ӧта-мӧднымлы гижалім философскӧй тема вылӧ письмӧяс, мед унджык сюсь кыв тӧдмавны. Армия бӧрын леспромхозын кочегарӧн уджалі. Но колӧ вӧлі водзӧ олӧм йылысь мӧвпавны. Шуим Клавдия Степановна гӧтыркӧд, коді Палазяысь, лэччыны карӧ. Но сідзи артмис, мый гӧлӧсӧй бур вӧлі да веськалі радио дикторӧн. Сэсся сэні жӧ веськӧдлі корреспондентскӧй сетьӧн. Ставӧн вӧлім томӧсь, зільӧсь, уджалім гажаа. Менам вӧліны нин ичӧт челядь. И сійӧ кадсӧ ме лыддя аслам олӧмын медся шудаясысь ӧтиӧн. Бать йывсьыс Галина Ивановна Безносикова казьтывлӧ: «Ми гӧстиын, вевттьӧма пызан, уна йӧз, и ме лыддя наизусть «Дядя Стёпа». Батьлы нимкодь. Сы вӧсна мый стӧч сылӧн зільӧмӧн куим арӧса нывка уна тӧдӧ да вермӧ лыддьыны наизусть». Миян челядь дырйи пап ноксис миянкӧд мам дорысь ёнджыка. Мам тшӧкыда уджаліс кык сменаӧн, и удж вылас колӧ вӧлі мунны ылӧ, кар сайӧ. Зэв мичаа, разнӧй гӧлӧсъясӧн бать лыддис книгаяс да ачыс думыштлывліс быдсяма историясӧ. Тшӧкыда ас на гус. Асладӧн сьыліс Пушкинлысь, Лермонтовлысь да Некрасовлысь кывбуръяссӧ. Сійӧ зэв ёна радейтіс сьывны. Помнита, кыдзи сійӧ нуӧдіс менӧ первой классӧ да ёна тӧждысис-майшасис. Первой класс бӧрын менӧ ыстісны пионер лагерӧ. Видлавны менӧ волывліс, дерт жӧ, папӧ. Ме висьтавлі лагерын олӧм йылысь, кутшӧм бур сэні да мый да. Но кор воис торйӧдчан кад, окота лои бӧрддзыны. Но бӧрдны эз позь, тайӧ эськӧ лов тырнас вӧрзьӧдіс-нормӧдіс сійӧс. Пап вӧлі зэв пыдіа кылысь сьӧлӧма мортӧн. Не мужичӧй кодь небыд сьӧлӧмаӧн. Водзӧ Галина Ивановна казьтывлӧ, кыдзи батьыс смена помасьтӧдз на бӧр босьтӧма шойччан лагерьысь ичӧтджык Вера нывсӧ. Кӧть путёвкасьыс вӧлӧм бура уна мынтысьӧмаӧсь, и ӧткажитчӧмсьыс ковмӧма кырымавны вель уна бумага. Босьтӧма бӧр гортас, сы вӧсна мый нылыс ёна гажтӧмтчӧма лагерас. Иван Григорьевич ачыс кылӧма нывъясыслы кӧсаяс. Мичаа серпасасьлӧма. Челядьыскӧд дасьтылӧма кывбуръяса, фотосерпасъяса альбомъяс. Нывъясыс полӧмаӧсь жугыльтны-шогӧдны сійӧс. Шуам, петкӧдлыны двойкаяса дневник. Кӧть эськӧ батьныс Вералы да Галиналы некор абу шулӧма ньӧти дивитана кыв. Абу видзӧдлӧма скӧр чужӧмӧн на вылӧ два босьтӧмысь. Вера нылыс бать йывсьыс казьтывлӧ: пап дырйи колӧ вӧлі мӧвпавны, мый да кыдзи шуан. Быд кыв артыштны. Коліс видзӧдны, кыдзи асьтӧ кутан. Водзӧ казьтывлӧ Галина: мед эз вӧв сы водзын яндзим. Кор сійӧ уджаліс, коліс кутны асьтӧ чӧв-лӧня. А пап первой радиоын, а сэсся и «Войвыв кодзув» журналын уджалӧм кындзи пыр пукаліс пызан сайын, мыйкӧ гижис. Вит час асылын нин сійӧ пукаліс пызан сайын да мича, веськыд шыпасъясӧн нуӧдіс строка бӧрся строка. Сійӧ радейтіс гижны. Иван Григорьевич пыр нуӧдлӧма дневникъяс, уна тор сэтчӧ пасйывлӧма. Кор велӧдчӧма Литинститутын, Москвасьыс гортас волігъясӧн пыр вайлӧма челядьыслы гӧра тыр козин да чӧскыд тор. А «Ныв локтіс пармаӧ» повестьысь босьтӧм первой гонорар вылас ньӧбӧма нывъясыслы пианино. Быд асыв заводитлӧма зарядка вӧчӧмсянь. Велӧдӧма исласьны лызьӧн и нывъяссӧ. Арбыд став семьянаныс ветлӧмаӧсь тшак вотны. Иван Григорьевич велӧдӧма нывъяссӧ ветлыны вӧрӧд, радейтны кытшалысь парма. Унаысь нулӧма походъясӧ, чери кыйны, и унаысь войколан. Иван Тороповлӧн нывъясыс нимкодьпырысь казьтывлӧны дача вылӧ ветлӧмъяс. Дачасӧ Иван Григорьевич лэптылӧма ачыс. Ачыс жӧ дӧзьӧритлӧма парникса ӧгурцы да мукӧд быдтас. Ёна тӧждысьлӧма нук-нучкаяс пондаыс. Ассьыс автобиография Иван Григорьевич помалӧ татшӧм кывъясӧн. Татшӧм, дженьыдика кӧ висьтавны, менам олан туйӧй. А найӧ, кодъяс кӧсйӧны тӧдмасьны сійӧн бурджыка, гӧгӧр боксяньджык, а сідзкӧ тӧдмасьны и менам тшӧтшъяяслӧн, менам поколениелӧн олӧм-вылӧмӧн, тайӧс найӧ вермасны вӧчны менсьым книгаясӧс лыддигӧн. Ӧд книгаясас быд писательлӧн быть йиджӧ олӧмыс аслас и сямыс. Нимкодясьӧмыс и сьӧлӧм дойыс, радейтӧмыс и зывӧктӧмыс. Позьӧ шуны, пӧсь лолыс дзоньнас вуджӧ гижӧдъясас.